Nüsa alala bo kilim bang. Nimung atsü. Mutuklode hini isa ha Borü she. Mutuklode ha tamung kyo hini isa Borü bo rhimo tamung ba. Rhimo nü hini rhimo hibo she nü update thsüba. Jumonü nüsa alalanü video share bo nü ha kim ching video kya chonü. Nüsanü akem tak kya chang de sho kya she. Hini isa Borü bo kya ching rhimo ai to lang rhimo bu thsüde la. Jumonü jurbo update thsüba. Jumonü nüsanü ye video she akem tak kya chang de dikhi, tham kya shi cho. Nüsa alala nimung atsü sang. Ini hini rhimo kiba alala shaka shi ini update thsüba, jumonü nüsanü kya chang de dikhi shi. Nüsa bo kilim tham kya shi cho. Mak shi nüsa alala nimung atsü sang. Oh, shaka rhimo tan ja wade de isa Borü bo. Harbo rhimo tan ba. Harbo chithe nak ba zo ba. Kya ka sangye yong la cho. Kya, harbo ha, atha ki nang de. Isa Borü mi kha ha ju ha nimung asho ko man ching mo ba de la cho jumonü. Nimung khor ching la isa de yi ki da mo cho jumonü. Ha de rhimo chamnak ba le. Ki na rhimo wo chi da de chamnak ba le. Rhimo ha de rhimo de la. Harbo ket sir bo. Ket harbo ne feeding si cho. Yeshua nyingki ne harbo sangbo chi cho. Ha de rhimo chamnak ba le. Ki nimung chi isa rhimo de la. Talang rhimo yido. Kya ka yim za lu shi cho. Ki de ki sa talang ki nya rhimo do.